Waama diggoona beetote shuchetino televizhiine dabbechina'ot, and gooro beda haanena'on yecha giddeton, haanena'on giddiyoona ittoshina tookki agemmo ta Saamu'eel Qoccitaane. Doye shuunon daachecho tuniyoch giibeet shuuraare'ooch boono qoode wullittinoon kechemmina'o boono tunoon Boonge Kateme Shatti Ikkinne daqqe doye kechi qoodiyechi kuxina'o biriitetem. Doye kexooch bekke beet shappoon ceechoch beqqim kuxo bi qaawemmi degoon geddemmocho echetem. Naasir Temaam qannayton Mihiret Maam giddiyemmine. Noyi baatitti dojjechina'o doye xurittinoon xiishoch dojjechina'och qoodon gettitetem. Dojjecho no ane qaawe beet no shuureyon tachoch hamone batti batti daqqoona dojjecho biqellish gaawe shuurecho tuno qaawe. Bulli mooyona. Tahono tuneba beemi daqqono tuneba bulli mooyona. Gafoch beemi huneetona gaawe shuure bekkeecho tuno qaawe, biin beqqi bi get qaatane doyecho tatebe bi hammemmo. Ebicho and wodde mooyina'o and duubit mooyina'o beetete, hin duubit mooyina'o dojjecho waane baachi tuniyano taato waane dabbo qaam mooyina'o beetete. Ariyo shuriyoona dege gaata, shuriyo ariyoon degi gaatana tookki hamo hakkiyeete getone. Ebich dojjecho bi shuune xaa'oocho tuneba bi kitaamtoch bi beeti asheena'o daggoch shaahiyo tunoona bi yibbaate beeti yibbaatoche kotteen ibero getoch dojjecho beemmo andi gooroch ariche beetone, ooge magge toommoch bi beeto. Tunebaani nooch beet maggoon no maacoona haa'yachana baroo wotta doyee toommoch biit shalligoo dugulla bi kindaachemmoch. Dojjechon bi gace gaata doyee shuunono gacehe. Doyoon bi gace gaata wotta ille shiijjeroch gaawo mooyo beetaache getone. Ebich nooch beet iriteena'on haa'iyoona beet daqqoona ceechoon nooch gabbayemmi mooyina'on ceecha abeniye. Iritecho beemmona booya aben dojjechi ibaareyo beeten no diiddaarona booyehon. Niheecha be xaa'o gaawiyache ya booyehon. Ikkikke shalligo iinjocha no tiijji gaata inkuwan eb shalligeena'o ebi ebichi likkoonane boono hammemmo no ebinan no tiijjemmo echishe no gettemmo ana noonna noonna echi abe degi abe no hamma abetin noone beeto. Ebe mono doyechina'o shuriyo tatemmocho no qoodo meetone yetetem. Kuxo aalli qoodooch illa aabichi dojjiyehone, korco aalli qoodooch aabichi dojjiyehone? Nagataachon guttanati mulo ta dojja abe goora ta dojjit doye shaahona korco aallona silkoona soft copy ta gijjoona kindi aan arooche yecha aan bulle moon qaawimmo mooyina'on are kimo bee doyechina'o yech beddiyete ebi moon ariyaano besho gabbayache a ta shalligit mooyina'on arooche kicha dojja been ta qelli heeno bareena'o ta baashitonone. Ebichi noona iiqqecho daammi bare bare kuxooch bare bare beerooch daammi koopii tuni deebi beeto beete, bare asheena'ona katini'o beete dojjechina'o, baro wotta nokshooch beete korceena'o tune gaata no doyito aafi kariklamonane, aafi doye shaafiroona qannit korcina'onane no salexxanito. And waato wotta andiroone. Tunebaani andiro tunet qoodooch no salexxanaane beet qoodooch doya dojjaachone no get gaata no wuxaa beeto no buushoon no shiijjarooni. Ebi ciinni mona daakke shalligoon immitino wotta shiitina'one. Doye kexo wodde aaboon wodde iiqqe dambee mooyon yeqqiicoona boono dojji beetona doyechina'o wocheemmona ceego beshemmona gidde iritoon tookki goge biisho qaawihe. Doye kexo shappi beet mooyo amo gaata tookki dege inoche shappoon ceechi inoche doye kexoon uumiyo keshito waane qaawihe. Ibere mooyochena kosho maanjo qodde tajjo bicha tuniyan betena uqeto bi danemmomoch hana xam shaye timirto tamara waati inoche tamare bushiishoon shirtinne firedo bi dabbi tamarto amammoone ikkikke astamaro aye bi tamarkito inoche ciinniqqi beeggiqqi arame bi to gaata bi arameeton ciinni andu qaxxali bebina geto ekso bi deebito be gaata amona bin ekse debene ne debete bekse astakakkali be gaabche xannay be gaabche shemme be inoche dojjo ciino nooch giddeeto beete. Doye kechi wulleno boo qoodono daakke wochon beshitone. Ebina wocho ta beshiyemmi kaatto amoone, baro baroye beteley taatecho tunetona taatecho tuneyan goreena'o an boonesh beeti iiqqoona hin doyee kexon degi beddiyeete no beet hin doyee kexo wodde gooroni wodde shiijjeroon kichitone, gaawe kaattooch kichiti hin doyee kexone, tuneballi hana bedda hana taatono tuneba ciichiyache, maccoono tuneba macca iiqqoye dembo tune ina wodde mooyina'o shappeena'o maac beeteete, ciinnano mona maaxooche uxeroona tookki tiijji ina maac beeti wodde moo shappe mooyina'o beet qoodoch areena'on ciinnim kuxina'o ebina ciinnim kuxina'o boone ciinni yeshoche degi boone getena hini beet shiijjero woddoone, humiren boone eb shiijjero gaachire degoona bi doyemmoche wocho ta beshiyo. Bune yeeyona xurittina'on quye qanna bekke betirtena'on biishoch ubbiyona shuuno qaawimmo tunoon woraafe buno shaayona maccaafite gidecho shalligichitem. Gidecho FSRP gettet pirojekte degona machet bune qannayona xurittine quyon beqqimmona gatte qoppechina'ona yaabechina'och harichiyon immi toommoch Danehe Taajjeto Kabbadich daakke sheqqo betem. Eb harichiye xooboch besheti heecenatti gawaate riporto giddemmo tunemmona waama diggona waatote immi qecha yibbaton geddit qaabi aabigime Itophiya maccena'ochi woraafe buno shaayona maccaafite gide daayirektereno oogeti doono Asirat Makur biritommon woraafo bune yeeyona wodde gaannecho tunebaani xurittinona yeshita bekke bet nirega'ina'o qaawe tommon daachecho tuniyaanena'o boono tunooni malletechin ebiche bet harichiyo shaahe iritoon biichimo bi tunooni shalligichitone. Xurittinon quyeeti bunon daggi gabiyoch giddiyona woraafoye besheta shoye ikkonoomin dicciyoch ebi gattoch giiti gaannechina'o shuune qoppechina'ona moosho beqqimi kuxina'och heeno oogeto tunoon malletetone. No yibbaatiti harchiye qoodiyechina'o biritoommon xurittinon quyeeti bunon daggi gabiyoch giddiyoch wodde qiiccena'o giibeto tunoon malleteheete. No dubbiyo yaw oogeti ogoge buno uumi beeti dubbiyena'oche ikkone. Ebi timo tuniyoona bunon aagetoch woddi giddi beeti abe bi tuniyaanommon halla aagete daqqona buneni Kofi Arabika ii beeti ziriyon giddiiti dubbiye ikkone tune bani. Ebi timo tuniyoona bune xurittinon quyoch wodde shuunena'on desh xuggoche uumiye qoche yammara kotta shuuna beeno waati indi demoyina'o beetete. Ebi timo tuniyoona xuggoch, dubbiyoch dubbiye gibra haylo injete, xuggoch xugge gibra haylo injete. Arona yeshii ariyecho tune gaata wanji getena beeti ubbe xuggena'och kindona bunon uumi beeti woyena gamichi uumi beeti xuggena'och macce ihaatiyo bi geddi beeti moo beete, xuggon bi baati beeti mooyina'o beetete. Eboshina xurittinon gaawuchire quyeemmo nooniye gibena no hamma beeti moo getone beeto. No dubbiye daqqona bune xurittine toommoch ciinnimona gaawe xure buno giddemmoch yaw ikkike industirin qannawo ooge moone betinam. Bat bat gin bune xurittine qannawoch maccooche jammariqqina maykelawi gabiyo bi giddemmo beddahena xurittino quyet buno giddiyo qaawe beeto tune beetina, ebich amo qaawihe industiri. Industiri wotta bi xurittino quyeeto tuno qaawihe. Gaawe buno maca macheto tune gaata gaawe daqqona maykelawi gabiyoch woyena daggi gabiyoch giddaye getone. Iche beeti harchiyo besheti gawaate natoch bekketi nire ga'ena'on tachoch besho tiijjimmina'o boono tunooni qoyite immechina'o daakkona shalligichitete. Andi bedda beeti keejje ageno woye ikke heecenatti no shuune shuunon qoppa'a guttinno waammi goorena'och no shuuni bede mooyina'o toommoch konjo no memmi teppena'on bariitone getone. Guttinno wotta eb arooche timona shappone getteet mooyi toommoch ariye haricho ichemmone. Ebi ariye haricho wotta shappe mooyina'ono deggemmone ii beeti moo ta ana beete. Eb qoppe igeta kechiti mooyina'oche qaxxayoch gaawuchi konjo ima shuuniya beddiye gette mooyina'o hin xoobocha bariitena deshi kinda bi shuuniyemmi tunooniye ta daamma beeto. Ebin no immona hin harchiyo illa no shalligimmona gin yagito emmone tune bani. And wotta yagite ii beeti mooyo aallone, xumiyaanone, wodde shuunena'o beetete. Ando beeti qoodo tunetoch hin xurittinona yeshe beeti shuunon gaawuchi shuunoch gaaccemmone ii beetone ta waana beeto. Hanache arichiyon ciinnimona qoppa shaahone. Gaawe mooyon bekki beeti moone. Ebi aaf ikkinne heecon no shuuneti shuune daachon bekkiyoch boono herecheti neena'o beetete. Wotta dabbimmoch amono shuunemmo gaata bi bekki beet no beete. And ikkinne heecoch no duubiti woye shappiti mooyo bee gaata guttinne heecoch gaawe daqqona no giddemmoch bekki beeto bi tunooniye bi bekki beeto. Eb iche beeti harchiyo waammoch beshe gawaato bekkeemmoch ooge malloqechimina'o boono tunooniye qoyite immechina'o daakkona boono shalligichito. Harichiyo gaacci beeto no ikkati baattonone. Indittinona wotta bi gaacci beeto ikkinno buno giddi beeti giixechina'ochiye, guttinno bunon uumi beeti wofaashena'ochiye, keejjinno gochi qeechochiye. Ebi timo tuniyoona ubbe kuxoona biich beeti heenoon shuuniya beddiye, kechi beddiye beeti qoytoone no ana beeto. Ebi heeno amoone no gete gaata ikkinnoona giixecho barii ina getone, gaawe gaawe woye xure bunooni kemo bii qaawihe. Ebin kemoyich wotta ariyecho degoon qaawihe. Ubbochona ubbe kaattonona goye uumiye ariyecho woye gamichiye shuunecho xuggi xuggona beetone. Aron dego qaawihe, xugge gibra haylo dego qaawihe, dubbiye gibra haylo dego qaawihe getone. Baro wofaashena'o xurittinona boono bechi shakkiiti bunooni gaawuchi giddiyo qaawiheete ii beeti moone ta ana beeto. Ebiye baro ariyecho gaawuchi gibra haylo dego qaawiye. Ebiche no wotta no bulliyona no desh kore qoxoche yammari ina desh xuggo beddahana beeti asho mulona biichi beeti giidon gaachona wochooni imo qaawihe ii beetone ta ana beeto. Hin arichiye gub and wond ta gettitomo qoppa shaahoniya tayitinnena'o beetete. Shappe mooyina'on daamiresh desh tasheno beet qoppecho beete, almi baale habto gette beet beete, aqraabe naggaadena'o gette beetina'o beetete, miqaawe beet baale dirsha akaalatena'ona tookkiresh shappe mooyon echichi gaawe gaawe hinno mirxe temokkiro tuneemi mooyina'on yeshiyeno hammemmo tunooniye ta waane ta kotiyem. Iche beeti harchiye xooboch woraafe buno shaayona maccaafitte gidech daayirektereno ooge doono Asiraat Mekurin daakka biyona guudoche danet beqqimi kuxina'o qoodebeetete. Catti dubbee Biltsiginne Paarti koore kexo hin gooroochi dubbee daggoochi taatoona paartina gawaateet shuunena'on qoppete. Dubbee taate daniye mooshe koore kexoochi danne taanooch Tsiyoon Taaddele. Ubbe xuggena'ona qannaye mawaqirena'oochi yamo yecheta shoonoch giito tunemmona ebino taatoona paarti shuune gawaate sanadon giddit maccee danee gattee wulleeno doono Alemu Zewudi goore mooshena'on biriichi xuggona qannaye mawaqire toociye qoppe xoobo ichetinon gidditone. Daakkono dubbiye iiwe koore kechi qoppechino doono Masfin Amaari biritommon goppiye mashoonu shiye shuuno dubbiye daqqoona gawaateetinommona qannitoochon sheqqoona giddiita ihaatiyo giitem. Dubbiye taateen deecee kechinona Biltsiginne paarti koore kechi wulleeno doono Katama Keffiyali ubbe mawaaqiroona biich icheet wullittinon tatoona keyona maccoon gaaco qaawammo tunoona beshoonootta goppiye mashoona yesheta shaggi beeti irteena'on biishoch koonjii shuuno qaawammo tunoono biritone. Daakkono umiye koceena'on kuphiyooch yami shuunon beeqqimona gaawe shuuraaroo beeto tunemmona ebiye beshe daacho deewoch kuphii shuuno qaawammo tunoono biriton. Dubbiye hille qeejjechinona iberciini koore kechi wulleeno doono Alemaayyo Abaati ubbiyona macce irtoon biishona biich icheet wullittinon tatoona keyona mowaaqireena'on kuphiyona shuuno qaawammo tunoono gettitone. Doono Alamaayi daakkoona hagoori qaabab gume Itophiye maccena'ochi woraafo showee daqqoona bune ekisportoona daanet 1.4 biliyoone doolaare gamiyo ooge daqqo bi immon malletechi dubbiye daqqoona bune yeeyo gaawe daachon kobiriyoona Kafi bune daane xa'e baash tuniyaanon giixe daggiyo tunemmocho kuphii shuuno qaawammo tunoono gettitone. Kafi Umiye Diddaaron kuphiyooch nayi haddon daakkona umiyon shittiyoch konjoy ma shuune beeto tuno gettetem. Diddaare tommoch duppet callo tiito tunono inde shuune shaaddiyechino doono Buzaayyo Girmi biritone. Noo shuunayo Fitsum Teshoomi shuune shaaddiyechinon ibbaatiyona dabbiminnoona sheqqoon qannayitem. Umiye Diiddaaro bi neexeto aacha uucheenatoye damba tunon qihino bekkeete. Umiye Diiddaaro bi neexet gooroche kotti Kafi guude umiye shuunena'on gaachebe yaagito tuno ariche. Tunebaani guude taato katini goore daggoch shaggit kirkichon biishoch shakke shadde riformon qannayona andireyinona shuunocho giijjiyo cheerechete. Shuunon yaaboch mojjeteet inde shuune shaaddechino andi gooroch Umiye Diiddaaro bi beetoche tiijjona maccoch doonjittine wuro biich beyemmoch naayi haddoon gabichona naayittine feexon kice shuuno gaminona shuune beeto tunon doono Buzaayyo Girmi birihone. Inde moyo arichetommon Umiye Diddaarechi iiqqo geto naayoon. Naayo tunet qodooch naayittine feexon tatona watta macco qaawihe immitimona wonde ta gettetommon qeejja bo'o beddahana sheqqona kotiya ashuno giixo moome getone. Kachi shaahiyoch wonde ta gettetommon sheqqona awudde beera qoodete, taate shunechuna taatechu tuniyan kocen gorena'o shunechina'o bono qoccemmi feexon beddahana tacha anno geetinina'o beetete. Gorena'o eboomon taatecho taate goro, taatecho tuniyan goro eboomon bi qoccemmochi nati feexo, gorechi nati feexo and asho baattonon goro bi qellona naayo tuno qaawiye immitimona shaahiyoch gude yaabena'o ubbe yaabo. Faynanse yaabo beete, game yaabo beete, giixe yaabo beete, goye yaabo beete, ubbe yaabo bi qelli qellona nati bichi feexo hiya 15,000 birohone geton. Ebin kachiya ana bonoshich arichiton ubbiyona bichi ooche be guttuma ara shabatte bajete nati bajeto beddahana Kafi Umiye Diddarechi naayittine feexo, gorechi naayittine feexo immi aristona bono bajeto yichitine na'o beetete. Hama dabbona desh beeti ubbe dubbiyochu beeti kore ketena'o beetete. Keteme qejjena'o beetete. Bonoshi natoch bono qoccemmon beddahana kotito nonne getone. Katinona ubbin ikkochit gami kice aabon qannayemmo tunon gettit shuune shaaddechino desh beet doyechina'oche kotti daqqi daqqona shuuniyemmo tunemmona beshona macco doonjittinon xiishoch shuuniyemmo tunono digenitone. Doyechina'o beddaha desh beet doyechina'o. And doyechoch gamiyo aallone. Bi beetesebona bi qey beet doyechone lagbi icha aallone. Gin yaachich andich bin daggi be shunono shuna beet qodooch. Yaacho shiijeroch besheem kuxo tunet qodooch. Ikke doyecho natoch 10 biro. And wodde doyechina'o beete natoch. And katine goroch ikke qalbi kiceem goron maacona beshemmonon ubbe dubbiyoch. 10 bire ween 1 kimoche 12 kimo beddahana beet doyechina'o. Qelli qellona 10 biron bono qoccemoch natoch getone maaco bashete. Gochi qeecho wonde ta gettetommon 100 biron natoch. Katame beecho natoch 100 biron. Daqqi daqqino beet giixechina'o beetete. Daqqe ahi behi cehi. Eboomin bono shallona, bono iiqqona, investero, banko, taatecho kuxiyan, tuniyan kuxena'on beddahana, kotiya ani no shuuna beeto geton. Naayittine tommoch gamichon no shuune gaata, halla macco bichi bi gorot non baqa xiishona ariiye. Ebiche ikke tappo ikki non konje kaatte ano shuuna beeto, macce doonjittine xiishe shuuno shuune geto, ihatiyo baattonone. Tagbarona bekkiye tuno, tagbarona bekkiho. Deggiyo qaawehe. Degge rashota no immet gijjo, no qoccet gijjo aabiche bi hecheto immon qoppo qaawehe geton. Diddaaro beshet guddi 1che kotti bi wuro hideeti kaatton birit doono Buzayi tatiyani kaattona hideto tunebani andi goroch duppet callo tiya desh beet shuunono ciinnim kuxina'o wa iiqqayo gedona. Xiishikke koorichoon boono deejjoono Kafi Televizhiinoona bo geddit yagoona arichitone. Guddi 1che tiijji calleete bi shuuno woy shuuneto moch aallo bi tunon xiishete, bi nati andire shuuno, nati daggi andire shuuno beddahana, calleeto bi tunon Federal Civil Society Agencyche kooret koricho katine goroch no gulliyona, yaw, barbare social mediana toneba, barbare kihona no waayitinina'o beetete. Aron beggimona arichitomon, yaw, Kafi Umiye Diddaaro taatecho tuniyan kocone. Taatecho tuniyan kocon wotta federale daqqona ubbe shuunena'on yaabi beeto, yame gawaaton dabbi beeto. Bari bari physicalona financial shuunena'on odite, daachon beddahana gori goroona natichon kopina wochi wami, natocho ta andire shuunon bi shuune beeto. Federale Civil Society Maaberesebe Agency gettete gorone getone. Ebitunet qodoch, beshet kejje nati riporto, Kafi Umi Diddaarechi beshet kejje nati riporto, 2013, 14, 15 riporto. Ubbe physical riportona audit riporto beddahana sheqqona giddiyaan qodoich, wochi wocha baribare miidiyon gachona, hanikkona no beshita, boono gidde report on sheqqona boono giddiyaan qodoich, guddi 1, 2016 che kottina, callete imme korichone getone. Ebi oogetomon, noono to naba, tawo andirona tagite taano. Ubbe management kutina'on, ubbe ta noochi umi diddaare shuunechina'on, no board yaabechina'on. Ubbe Kafi maccon beddahana kekkichit moyone. Amoyich Kafi Umi Diddaaro geto, macceniyona kocetinone. Kafi Umi Diddaaro wodde shuune bi shiino beet. Genje enech shichanetoch bari bari shuunon yechit shuunet gooron, nabaallona woy tuneyaane nabona bi ticallemona oogetomon kekkeche getone. Hin mooshon beggimona, social mediana Facebookona baribare moyona, wodde qoyto beddahana, wodde macce kutina boono immite, hinnone beeto, shiichona oogetomon, yiqirto echo qaawiyo. Koricho no tunayanemon woche koricho, qejoche kora beddimo im mooshon bedda'ana manjaano echeto. Ebinno echeto gub, wond ayino ta giddito, shawa beet moyono beddahana waa ciino ta emme ataalleon beddano giddit hinnona, kelle agenoch beddahana hinich Bong beddahana waa ina bi shuunena'on qayo chakkitete. Kafi guudo cikki keno shuuna bi shuunena'on. Ekkino shina kore kechi daqqona halla qiho, koceti nuna beetena. Yaamo riporto, bare bare qihena'on fattashi ciinnitete. Aro gibbotta showa beet mooyina'on ciino chakkitete. Boonosh ciinnitona kore mooyona oogetomon boono shiino keqqichite. Wochi boono shiino keqqichite. Ebit not qodoch, qochoba, ciire maacon, kella wodde arasha batto. And won tagete mommon Kafi guude inde qeje kore qexoch. Ebi aaf qejetinno ta tutunaan qodoch በስራ ላይ ያለ ድርጅትን ስለማሳወቅ i mooshona Kafi Ciire maacon boono immitin noonno beeto getone. Maachiyaanoch no beshemmona. Ruusiye pirezidaanteno Vilaadimiir Putin Itophiyena Ruusiye daggoch beet giixe dano goor gooroona daakkibe womon ariichitonem. Gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed Ruusiye pirezidaanteno Vilaadimiir Putinna Kazaanicha giibeet 16ne Birikse yaabechina'o injoch dane qoodetetem marshe seefich daakke sheqqo beete. Gujjerano Dokter Abiy Ahmed gutteena'ochi xoobe gooroch boono geddet gamini baatoch pirezidaant Putinen gallatetonem. Gutte showena'ochi kiinech yeshona kocet dano diccibe womon biriyoona gogeecho tunet Birikse xoobo gamini ikonomi ibaariyon nu halliyemmoch gommo qachitone itonem. Ruusiye gine tommoch tunachabi ikonomin quye qanna daachecho tunabe womon gallatonem. Tophiyena Ruusiyena yeshon kuppiyoch shuunemmonoone itonem. Pirezidaant Putin boo qoodona agete daqqona gamini konjon danabe Tophiye Birikse nayi tuno kuppe maaco tunon tiijjitonem. Beshet natoch gutte showena'ochi daggoch diplomaatike misiyonena'o daggoch beet yesho daakkibe womo bekkete itonem. Ebiche tiito Ruusiya Afrike showena'ona biich beet yeshon kuppiyemmo tunon biriyoona. Adurinatoch Ruusiya shiichecho tunet maach mooshe ministerena'ochi konferenson Afrike showena'ona tookki bi geddemmo tunon malletetonem. Ebineshe Ruusiya Federeshine mikire qechi yaabechino Valentina Matviyenko waam agenoch Tophiyoch womona qayo bo geddemmo tunon gettetonem. Pirezidaant Putin daakkona andi gooroch Tophiyena Ruusiya daggoch beet giixe yesho daakkibe womon malletetonem. Ruusiya Tophiyena farmasiyutikalona bare industrina beet yeshon kuppiyoch kuppetimo beeto tunon gettetonem. Shuchetino televizhine dabbechina'ot damba no gidditaanena'o booshine boonsha hi beeto bare no aade qannayena'o dabbi imina'one gallami gooro.